Esta tuon. Yanggen esta ta po'lu i alåmli yan i tali. Pues, yanggen esta ta po'lu i tali yan i alåmli. Pues, yanggen mañuli' ulu', ta po'lu gi trap. Pues, ta godi. Pues, yanggen måtto i mannok sanhiyong. Ta godi patås-ña, pues ta godi agå'gå'-ña, pues ta ñiñikot. Ya håfa para un cho'gue ni mannok? Ta tåtne. Sa' håfa na pon tåtne? Sa' ta tåtne sa' ta po'lu måddok sa' ta na'kinanno' ni ga'lågu. Ta fangguåddok måddok? Hunggan, pues putno u siña kånno' i ga'lågu, taiguihi. Mungnga sa' låstima i mannok, nisisita ta kånno', ta kåddon pika. Ta kåddon månnok, ta kåddon månnge', ta kåddon fresh. Håfa para ta na'yi? Gollai. Håfa klåsen gollai? Bok choy. Yan håfa? Tomåtes. Yan? Yan. Håfa ta'lo? Ai, nangga, kung ayu sa' maleffa yu', chuli' nengkanno'. Basta. Agupa' ta'lo ta umestoria? Esta. Esta un sangåni yu' estoria. Dos biåhi, nisisita un biåhi ha'. Esta. Sa' esta un sangåni yu'. Esta.